Lela' ich kool, ts'o'ok u tijil le ki'ichkelem nalo'. Lela' u pak'albil pitahaya beeta'an. La' u bix u meyajta'al. Lela' t'u'ul bel tu'ux ku máan le u yuumil le koolo'. Way ku máane' ka tu paktaj beya'. Lelo' p'éen we'esik te'ex le nalo', ts'o'ok u tijil, chéen u wa'ats'al u bin, uti'al ma'al u k'asa'al tumen le ba'alche'obo', le bix x t'uut'o'obo', meno' jach u yo'ocho'ob. Ilawile'ex. Le in walak' peek'. Lelo' chéen wa jayp'éel nal li' u chujola'al le chan beja' ka jocha'abij. Kin túuxtik te'ex ki'imak óolal.